Швымш бзита зымгӏвагьи. Ашӏыцраква рубрика апны абазаква хӏбзазара апны йаъаз агӏаншараква швхӏырдыритӏ. Санкт-Петербург апны арат амшква акультура йапщылу айззара ду акӏвшитӏ. Ауи Россия акӏвымкӏва агӏвыма къральквагьи йгӏартыцӏта уагӏа алапӏ. Алашара жвлара адкӏылара аунашвачпагӏв Егзакь Муса йгӏаджвыквцӏарала, айззара ахъвыкӏ йакӏвшауата Россия аэтнография музей апны хӏабаза уагӏахъа ртурыхи ргвбайари гӏазырбауа экспозиция адыргалтӏ. Ауи Албыргӏан кыт амузей аэкспонатквала йалапӏ. Амузей аунашвачпагӏв Тӏукӏ Мхӏамадгьи ужвы ари асахӏат ауаъа даъапӏ. Ноябрь а 6 Абаза район администрация апны Тобыль Толистан йыхьыз нкъвызгауа абаза бызшви литератури йазынарху апхьараква акӏвшатӏ. Ари абаза бызшви литератури рфестиваль акӏвшауищтара пщысквша цӏитӏ. Ансисквша абызшва афестиваль йгӏалалуа апхьахьаква, арыпхьагӏвчва, ажвлара адкӏылаква ргӏащтийыгӏвчва йрылахӏитӏ. Афестиваль йахъвыкӏта октябрь амыз ацӏыхъва Черкесск й-16-хауа квтанай апхьарта апны абаза бызшвала уысхӏварала, алацӏарала, гӏврала анкъвакъвраквагьи йгьи олимпиада акӏвшатӏ. Ауаъа йагъьта тшгӏазырбаз апхъагылагӏвква зымгӏва Абаза район администрация апны аграмотакви асогӏакви рырттӏ. Учащийся первого класса Центра образования имени Ардзинба, аул Кара-Паго, Хутов Имран Русланович. Ауи акӏвымкӏва, асабиква анкъвакъвра йазрыхӏазырыз абаза бызшвала рыпхьагӏвчви афестиваль адгалра йгӏацхърагӏаквазгьи аразра саламшвъаква рырттӏ. Ауи амщтахь адокладква йгӏарыпхьатӏ, аъачӏвагӏагӏвчва асабиква рарыпхьара апны йзынйауа абаргвыраква, йгӏадрысабапуа амальква йрыквчважватӏ. Ансисквша йакӏвшауа афестиваль абызшва ахчари атшауацӏнарыхри йшацхърагӏауа кьангьаш гьалам. Ноябрь а 12 Алашара жвлара гӏаджвыквцӏарала «Ашахв» ахьызта дыррала анкъвакъвра акӏвшатӏ. Ари ахъвмарра абаза кытква рапхьагӏвчва йыргӏащтийыгӏвчва заджвы-заджв алан. Анкъвакъвра апны абаза бызшва, хӏуагӏахъа ртурых, ркультура йазынархата рцӏа щарда здыруа гӏалыркӏгӏун. Ари анкъвакъвра ашӏаква ртшауацӏыхра ахъвшара ахъада Мамбат Бэла йадылгалтӏ. Анкъвакъвра апны йапхъахауа агыларта Гвым кыт йхпахауа апхьарта апхьагӏв Тебердыкъва Амина йылгатӏ. Йыгӏвбахауа Псыжв кыт йапхъахауа гимназия апхьагӏв Чбаба Диана. Йхпахауа агылартагьи Къубина кыт ргӏащтийыгӏв Асанай Арина йылгатӏ. Анкъвакъвра йахъпшылуаз йшырпхьадзауала, ауи йгӏалалыз зымгӏвагьи щарда шырдыруа гӏадырбатӏ. Алашара жвлара адкӏылара акытква рбзазагӏвчва ргӏаджвыквцӏарала йрыцнаркӏуа агрантква йырцхърагӏитӏ. Ауат абаза уагӏа рбзазара шагъьхуш йазынарху апроектква лызхыз агӏвычӏвгӏвыс гвымчӏваква йрырттӏ. Зымгӏва шалаз проектта 40 айхӏа азнакӏкӏытӏ. Ауат йрылапшта рцӏа йагъькву гӏалырхын ахча рзалырхтӏ. Йгӏауахвырквын, Псыжв кыт ажвлара адкӏылара асовет апредседатель Малхӏваз Рем йгӏайгыз агрантла тапасырта рчпуштӏ, ауи анхараква джвыквырцӏахьатӏ. Аспорт ахабарква. Псыжв кыт апны самбола чкӏвынргӏа рквта дуней ачемпион, дзюдолагьи гӏатгара щарда змаз Къвныжв Мхӏамад Асланбакь йпа йыхьызла футболла анкъвакъвра акӏвшатӏ. Ауаъа йхъвмарныс Йынджьыгь-Чкӏвын, Албыргӏан, Гвым, Псыжв, Къубина йауу агвыпква гӏадгылтӏ. Псыжв кыт йауата гӏвгвыпкӏ алан. Йапхъахауа агыларта Йынджьыгь-Чкӏвын, йыгӏвбахауа Псыжв, йхпахауа Гвым йыргатӏ. Апхъагылагӏвчва акубокквагьи ахча согӏаквагьи рыквнадыргатӏ. Абаза уагӏахъа фонд анхара джвыквнацӏищтара бзидздзара цӏхьатӏ. Ауи алшараква гӏадрысабапуата Малоабазинск ахъазла ахча азыркӏкӏын анышвырта кӏвдыршатӏ. Йащтагӏайуата Псыжв кыт апны воркаут-спортплощадка ахъазла ахча азыркӏкӏын ауыглагьи анхараква акӏвшитӏ. Йара ауи йапшу площадка Йынджьыгь-Чкӏвын кыт апныгьи йдыргылырныс рмурадта ахча азыркӏкӏитӏ. Ари ауыс дасузлагьи йкъару алайцӏарныс йауаштӏ. Инстаграм апны фонд «Абаза» ахьызта бгъьыцкӏ аъапӏта, ауаъа афонд ахабарква йауацӏыхта швзапшуаштӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи хабар бзикӏ нашвхӏрацӏитӏ. Щарда мцӏуата Алашара жвлара адкӏылара гӏаджвыквцӏарала анкъвакъвра шӏыц джвыквхӏцӏатӏ. Ауи видео, сурат йа гӏвыра зму зымгӏвагьи гӏалалауаштӏ. Йауацӏыхта ахабар интернет апны швгӏаталырквын йшвауаштӏ. Хӏ-YouTube канал тшгӏацӏажвгӏв, ахъахьы йану ауатгьына шваквхӏарыквын, видео шӏыцкӏ тахӏцӏарыквын ахабар зынла йнашвадзуштӏ. Бзила, абзираква швымазтӏ.